Gagauziyadan sportsmen Nikolay Gaydarji ilk keret katıldı Moldova çempionatına da kazandı altın medali. O bir yıldan ziyadä karışık güreşmeklärnän zanaatlanêr da neetlener, nicä da onun arkadaşları, gitmää dünnäarası hem dünnä yarışmalarına. Bana deyni yarışmalar islää geçtilär, bän duygulandım, iki düüş geçirdim, çok hazırlandım. Nicä nışanadı trener Andrey Sarandi, Nikolay sportsmen, angılarında var perspektivalar hem büük neetlär. Devletin çempionatında o gösterdi kendi harakterini hem taradı hepsi düüşleri, brakmayıp şansları konkurentlara. Я считаю, что Николай очень достойно выступил. Это был его первый чемпионат Молдовы. Первый чемпионат Молдовы по кикбоксингу, где он выиграл в трёх боях и стал Bän sayêrım, ani Nikolay kendini islää gösterdi. Bu onun ilk Moldova çempionatı, ilk çempionat kikboksingta. O 8 yaşında da onun yaşları için bu pek islää çıkışlar. Hep ölä o 2 aftadan sora oldu Evropa Kubogun çempionunnan. Moldova çempionatı ona yardım etti taramaa. Da 2 aftadan sora o Evropa Kubogunda ilk eri aldı. Biz hodulanêrız. Сейчас держит этот кубок с уверенностью в руках, и мы гордимся. Devletin çempionatından hem Evropa Kubogundan gagauz sportsmenneri getirdilär türlü medalleri, ama en çok altın. Trenerin laflarına görä, Evropa Kubogunda bizim sportsmennerimiz buluştular güreşçilärnän Rusiyadan, Belarusiyadan, Almaniyadan, Kazahstandan. Gagauz harakterini onnar tatamidä gösterä bildilär. Чемпионат получился очень конкурентным. Ну, не всегда так получалось, что много конкуренции на чемпионате Молдовы. В этот раз получился очень конкурентный чемпионат Молдовы. Были ребята, у которых были по четыре боя до того, чтобы Çempionat konkurentli oldu. Diil her zaman ölä Moldova çempionatlarında olêr, ama bu sefer oldu. Vardı çocuklar, kim dört güreş geçirdi, ki altın medali kazanmaa. Üç-dört güreş, bu zor yol altın medaliyä dooru. Çempionat üüsek uurda geçti. Bu olaya geldilär 20 devlettän. Vardılar güreşçilär Kazahstandan, Azerbaycandan, Bulgariyadan, Rumıniyadan, Vengriyadan, Germaniyadan, Belarusiyadan, Rusiyadan hem Ukrainadan. Hiç düşünmäzdik, ani bu kadar devlettän geleceklär, ama pek interesli hepsi geçti. Çocuklar için pek islää becermeklerin pay etmesi oldu, neçinki kimilerdä yoktu boks becermekleri sınır aşırıdan konkurentlärnän. Для ребят это был очень хороший опыт, потому что некоторые ещё не имели опыта боксирования с бойцами из-за границы. Kikboksörlar nışanadılar, ani Oguz Fight klubun komandası üüsek uurda kendi becermeklerini yarışmalarda gösterdilär, da may hepsi ödülleri getirdilär. Kimsä kendi konkurentları hepsi sparinglarda ensedi, kimäsä sıra geldi konkurenttan taa aşaa kalmaa. Ama nicä urguladılar sportsmennär, bu pek islää, da onnarı taa kavi yapêr. Я прошёл очень хорошо. Я провёл с Bän islää güreştim. Bir konkurent vardı Rezinadan, başkası Kişinövdan. Bän onnarı ballara görä ensedim, ama bana deyni zordu. Кубок Европы прошёл на высоком уровне. Я провёл три боя. Evropa Kubogu üüsek uurda geçti. Üç güreş geçirdim. Konkurentlär Pridnestrovyadan, Belarusiyadan hem Rumıniyadandılar. На Кубке Европы. Evropa Kubogunda iki keret ensedim, bir dä tarattım. И одну проиграл. Один я выиграл и один проиграл. Bir düüş ensedim, bir dä tarattım. Bendä kilo etişmedi. Açan vardılar konkurentlär 30 kilo aarlık kategoriyasında, bän dä 26 kilo çekerim. Bän kiloların beterinä tarattım. Я провёл три боя, откуда приехали мои соперники были из Казахстана. Üç düüş geçirdim. Konkurentlär Kazahstandan, Pridnestrovyadan hem Rumıniyadan vardılar. Bän ensedim da oldum Evropa Kubogun çempionu. В любом случае, каждый спортсмен опытный по-своему. Да, эти спортсмены являются чемпионами в своих странах. Herbir sportsmen kendi icesinä becerikliydi, kendi devletlerdä onnar çempion. Bän hepsinnän güreştim da ensedim. провёл уверенно, одержал везде победу. Klubun iki güreşçisi Födor Kazanji hem Stas Verbin şindi hazırlanêrlar dünnä çempionatına, ama genç sportçular hazırlanêrlar muay-tay yarışmalarına. Nicä söledilär çocuklar, herbirindä kendi başarılmak formulası var, ama en önemni o hergünkü trenirovkalar, harakter hem disţiplina.